La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la tercera Jornada Nacional de Vacunación 2025, bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niños, niñas y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 26 de julio a la tercera jornada de vacunación. Cuidemos de nuestra salud. Acude en Albania a la ESE Hospital San Rafael. Prevenir es vivir, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jümaa joo tü chiiruajatkat jukuaippa e'ite'eraa makuuna sulu'u woumain jüpüshua'ale. Joolu'u so'u juyakat 2025, eere jümüin: jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajiraapa joolu'u. Jaa'inmajapa tü tepichikanairua wane'ewaire jukua jo'uuyuukana suulia 6 juya, wane'ewaire nakua'ipa na jima'aliikana eekai 9, sünain 17 nouyase, otta ipuonnuu, otta wayuu müle'uyuu eekai 60 nouyase. Tü makuunakat anasü wayuu jütüma, maliapalasat, kateena o'u jia. Jükaaliijiraapa wane'ewaire jukua suulia watta saalii wanülüü makat aka tü influenza, fiebre amarilla, sarampión, münaka tosferina, rubeola, jia tü koochi münaka otta tü COVID-19, otta watta saalii. Jürütkaapa so'u joo 26 nüka'lia kashikai julio sünain tü chiiruajatkat makuunajiraa yaa sulu'u woumain. Jaa'inmajiraapa aneena jia. Jürütkaapa yaa Albaniamüin sulu'u tü pitaatkat San Rafael. Aa'inmajiraajeena jia, aneena jia. Jümakuunajiraapa joolu'u. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana aa'inmajiraashii süpüla anaa. Jünaja'uchi waya, alijuna laülaaya.